Батыр. Короче, гильза ток тӀа вӀашагӀкхийтта дий? ТӀаккха хӀанз вай фу де лерча да? Технически объяснени хила еза хӀама. Еза. Ца ховш да хӀама гӀули? Ховш да хӀама гӀу. Бада. Ховш да долаш да. Ховш да хӀама. Технически основани йолаш, ши фу лу духов дема дий саго. А вай фу де дохк? Молодого до герд. Пристрелять деш, настроить деш прицел. Е 100 метр, е 50 метр настроенный ма хулий. А гильз 50 метр, а это тосуг ма чи ахал. Тосуг я. А гильз хьалкхаьчача, только 50 метр пристрелен хилча. Дахи тача цухошки так хулсу. Бада. Понял ча. Пхо иштта нийса хӀама чубут. Иштта ма буди пхо, параболы. Хета, тӀаккха а 20, 15, 20 метр хьо йихиларча, топ хьалтӀаеча, пхо би, так гильзал, из лакха гӀолла гӀоббу, лакха гӀолла гӀоббу, а чужой пристрел хулца гехант на 20 метров. Да, да, где-то 15-20 метров харжи из вай. Хьужмуи. Так. Кичве? О! Эздон денул. Так. Я! Чакхдаьннад. Эстафет вежараш хьакходай. Вежараш хьалаьца, лаьца йиц. Эзар шера латтар. И чу я? Опа! Де, да, кхы да, мичахар хьо, ях. Лерх? Хьа, ози. Хьао? Машалла, машалла. Хьаийсла. Хьо? Ер кхы эстафет. Эзар шера латте бух. ДӀагаьнна мел бола дика бух. Яхья. О. Ер повторить еза кхы. А проблема, хьа тасу тяхт. Шала ур докка. А, слово ему гули. Ха. Давай. БисмиЛлахӀи ррахьмани ррахьийм. Опа! Опа! Что за, бля? А? Тугга сори. Ассаламу алейкум. Вежарий. Батыр ва тахан, Аллах велик. Харси Батыр, Молбики Ӏалим. Цо волча хьоашал. Тха къовсам бахьаш юнваре, эстафетера нохчаша хьаенна. Сулейман Охотник яха зӀамсаг ва, чӀоагӀа герз тохаш саг ва, кхерий хьалтувсаш, тӀаккха цхьаькха нохчий зӀамсаг ва, гильзаш хьалтувсаш, царна герз детта, тӀаккха тохаргда, тохаргдац аьнна, Батыр Ӏавенавар укх со волча. ДӀавахо, Батыр. Ас, ер вежарий, къовсам хьаийцаб. Къовсам дӀачакхбаьккхаб, хьалкхесса гильзи усаки дийна сурт бӀаргагургда дагӀа. Ер шоллагӀа я. Кхераш тӀа я, тӀа я из? Кхераш тӀа цар, ну, кхераш тӀа цар видео тӀа йолаш ма йий. А. Кхерий дӀадаха. Дом хьахана. Тахан дӀаийттар ер вепари 5,45. Стандартни патронаш да. Авара. Да, могаш баьш. ДӀахо ер тохар боккха болх ба. Тхоамал яхьам дел дац яхац оаха. Хьахьабаьккха къовсам, вежараш хьахьабаьккха, оаха чакхбаьккхаб. Бада. ДӀахо цох безам боагӀачо, кхерий хьалтувс, кхоккхий хьалтувс, а проблема яц. Венех къам, масхана герзаца хьакхаш долаш, герз тохаш, хант, тохаш долаш хант, тохаш деш мотки. Дала ший атта бохк, амин, маснара. Амин. Эзар шера латталда боху. А, сага тилли, сакъерда май мара, тохаш деш ма доагӀа. Амин. Батыр, хьамда раьза хов. Дала могаш баьш хилва.